Ka emoe 'ā 'oe, fenua Rapa Nui ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. 'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa. Ko au nei ko Tāvari Pakomio, 'i te aro nei o Haŋa Piko, 'i te kona nei e kī nei ko Neptune Sunset. E oho mai 'ā mātou 'i 'aŋarinā mo 'a'amu ki te vovo nei Sabrina Tuki Pont. Mo 'a'amu mai ō'ona i tō'ona mana'u, i tō'ona 'a'amu mai te roa ŋā poki era, mo haka 'ite mai ki a kōrua ta'ato'a, ko ai a ia, ko ai tō'ona hua'ai, he aha tā'ana 'a'amu. Sabri, 'iorana koe. 'Iorana. E māuru-uru ho'i o tu'u mātaki mai pa'i i te vaha nei i haŋa ai koe mo vānaŋa 'iti-'iti o tāua. 'E 'ina e ko roa-roa rahi te tāua 'a'amu i te roa era pa'i hai ta'u pa'i, hai tiempo pa'i i va'ai mai nei. E vovo, 'ī he 'ui atu, kī mai, ¿ko ai koe? Ko au nei, e pāpātio ē, ko Sabrina Rosario Tuki Pont, 'ai tō'oku 'īŋoa papatito. A au he poki 'a Benjamín Matías Tuki Hotu, 'a Eliana Ofelia Pont Pate, 'i 'aŋarinā tō'oku nua ko huri 'ā i tō'ona 'īŋoa a roto i te re'o harani. He makupuna o tu'u teina era ko María Rosario Pate Niare, o tu'u ta'okete era ko Aurelio Pont Hill. Haka ara o te korohu'a ko Vicente María Hau, 'e a te pā'iŋa era tō'oku māmā era, tō'oku matu'a vahine era. He oho mai a roto i te pā'iŋa era o tō'oku matu'a tane era, o Matia, e māhani ena te nu'u o nei, tō'oku māmārū'au ko Marate, Marta Hotu Ika, 'e ko here haka 'ou 'ā tāua pē he hua'ai i te roa era. 'E tō'oku pāpārū'au ko te korohu'a ko Mekamina, Benjamín Tuki Veriveri, 'e a ia he poki i a Matia Pua, María Rosario Vaka, rāua ko Mote korohu'a, Moisés Tuki Kaitu'oe. Ko ia tō'oku haka ara poto-poto mau. E vovo, māuru-uru ho'i o tu'u haka 'ite mai pa'i, tu'u haka ara, me'e hope'a o te faufa'a, me'e nei he 'ite o tāua, mai hē tāua i punua ai, ko ai tāua matu'a, ko ai tāua tupuna, me'e hope'a o te nui-nui, me'e hope'a o te faufa'a. 'E 'ite 'ā pa'i koe pē nei ē, e ai rō 'ā te ta'u 'o e ai rō 'ā te generaciones 'ina he aŋi-aŋi. Ya. A au pa'i, 'ite 'ā a au, tō'oku haka ara, o te pā'iŋa vahine, o te pā'iŋa tane, 'e e haŋa a au mo 'ui atu ki a koe, pē hē tu'u hora ŋā poki 'i roto i te hua'ai, 'i roto i te familia, pē hē kōrua e vive era, haka 'ite mai koe, por favor. Ya, 'io pāhono atu i rā roa, me'e nō e haŋa mo haka 'ite atu ki a koe pē nei ē, e ai tako'a rō 'ā tā'aku poki, e ai rō 'ā tā'aku tamari'i, tō'ona 'īŋoa ko Noa Tapu Tuki, nape au hai apellido era ō'oku he ra'e, ki oti te apellido o te matu'a 'i tu'a. A ia e 13 ō'ona matahiti, e ai rō 'ā tō'oku teina, tō'oku teina hāŋai, tō'oku teina era ko Marta, e kī au tō'ona 'īŋoa haka viki rō mai tō'oku teina, ararua pa'i māua i nui-nui ai. He oho mai ko Alicia, e 10 matahiti a raro ki a au, 'e he oho mai ko Horopari, me'e hope'a, e 13 matahiti. A rāua te toru, e rua-rua ŋā poki, ko au nō ta'a hupe-hupe e tahi nō. E tahi nō. E tahi nō. A au i nui-nui ai 'i roto i te hua'ai o tō'oku māmārū'au ko María Rosario, ko te korohu'a era ko Niá. 'E ni ka ai atu pē ira, ko te here haŋa nō a au ki tō'oku hua'ai era, pā'iŋa era o tō'oku pāpā era, ko Matia, hua'ai era he Tuki. Mātou i nui-nui ai 'i Vaka Kipo. He 'oka kai te aŋa māmārū'au, pāpārū'au. He oho hī te ika ananake, pā'iŋa era o Haŋa o Teo mātou e oho era a ruŋa i te hoi, tō'oku pāpātio era ko Uata, ko Piti Hue, e Petero. 'E e tu'u era mātou ki ira, vahi-vahi era 'ā te aŋa, noho pa'i kuā nua e tunu i te kai, he oho atu kuā koro hī i te ika, 'e ko mātou i te oho hai me'e pirari a taha-taha tai mo ha'aputu mai pa'i mo ai pa'i o te me'e mōrī. Ya, ka kore era pa'i tū pirari era, e rao rō atu ai ki te hakari'i he aŋa, e kimi te mauku heriki mo roto i te 'ana. 'Ina ho'i he parankete, me'e 'apa parehe parankete nō pa'i mo te moeŋa pa'i. E pa'i mo te moeŋa, he oti mau 'ā pa'i. E 'iti-'iti nō a au e kī era pē nei ē te vida veve. 'I 'aŋarinā, ko aŋi-aŋi a au pē nei ē ta'e he veve rā me'e, he oŋe. Me'e kē te me'e he veve, me'e kē te me'e he oŋe. Ni ka ai atu pē nei ē 'i roto i te oŋe mātou i nui-nui ai, tā'aku me'e ha'u-ha'u ma'u 'i roto o tō'oku māhatu, he huru o rāua i hāpī oho mai ai i te roa era o te here, i te 'ūmaŋa mau. 'Aŋarinā e māere rō 'ā au te taŋata kī pē nei ē: "Ki 'ūmaŋa." He 'ui atu ki a koe, pāpātio, hai mo'a, ¿he aha te me'e he 'ūmaŋa? Vānaŋa o te nu'u o nei i te roa ena o te 'ūmaŋa, kī ō'oku haka roŋo mai. Tō'oku ŋā taina ena kōrua e take'a nei i te ara, o rāua i turu i te keri i te rua, i ta'o i te 'umu, o te nu'u agricultura ena, nu'u hāpa'o pua'a, nu'u hī ika ena. 'Ai roto te nu'u era, noho iŋa tuai era o te roa nei, he 'ūmaŋa. 'Ai tā'aku me'e i hāpī mai tō'oku 'iti-'iti haŋa 'ā, 'e he here ki te taŋata, he mahia. I ai era i a koe te pōtio miti e tahi, he va'ai koe mo tētahi. 'E 'i 'aŋarinā, ko te oho iŋa nō au a roto i rā roa, e kata rō 'ā au i a au mau 'ā, toke au mai roto kete nei 'ā ki te kete nei 'ā, me'e era o tō'oku hua'ai i hāpī mai ki a au. Nā, e Vova, 'i hē rā o tāua ki te roa era ko taŋa 'ā pa'i koe, pē hē tu'u hāpī, pē hē koe i 'ite ai i te vānaŋa Tire? 'Ī pa'i au e haka roŋo atu ena ki a koe pē nei ē, 'ite riva-riva 'ā koe i te tāua 'arero tumu, pē hē tu'u oho iŋa ō'ou 'i roto i te hare hāpī pa'i, ki te roa era o te hāpī hai re'o kē, pē hē koe i vive ai pa'i koe i rā me'e? E hia nei rā matahiti a tu'a, he 'ui au ki tō'oku matu'a vahine, ki tō'oku māmā: "Kī mai rō koe hoki he ra'e au i 'ite i te vānaŋa rapa nui ki oti i te vānaŋa Tire?" Kī mai tō'oku māmā era: "'Ina, ararua nō ko 'arero koe i hāpī ai mai tu'u 'iti-'iti haŋa 'ā." Ia, to'o pa'i tō'oku koa, 'i rā hora au i aŋi-aŋi ai, he aha au ta'e aŋe-aŋe ai mo hāpī i te toru 'arero, he vānaŋa Marite, vānaŋa Marite rō 'ā pa'i a au. Ia, 'ai rā me'e ku'i-ku'i, pē nei i kī era tū teina era ko María Rosario: "¿Qué se importa ki a koe? Ta'e ō'ou te 'arero era, ta'a me'e mo hāpa'o he 'arero tumu ō'ou. He 'arero tumu ō'ou." 'I roto i te hare hāpī, 'ina au kai ku'i-ku'i i te roa era o te vānaŋa Tire, 'e i te roa era o te vānaŋa rapa nui. 'I 'aŋarinā ko hāpī 'ana a au, tātou te rapa nui, māhani 'ā i te ta'e mo'a i tātou mau 'ā. E ho'i. Haka paka i te nu'u kē. 'I 'aŋarinā, ko rā tō'oku māhatu ko 'ite 'ā a au pē nei ē, e haka paka a au i a au mau 'ā. 'I te haka paka iŋa a au i a au, he haka paka a au i tō'oku hua'ai. Te ha'aaura'a o te vānaŋa nei, mo noho ō'oku mo pura ki te ŋā nu'u ena e hāpī ena 'aŋarinā i te vānaŋa rapa nui, he kī ō'oku: "Ko te haka kī 'oi i a au e vānaŋa era i te vānaŋa rapa nui mai tō'oku 'iti-'iti haŋa 'ā." I ai rō te roa i taŋi rō au a roto i a au 'ā, e kī mai era pa'i e te mā'ori 'i te hare hāpī: "Ka tāpura 'i ruŋa i te parau i te hāpī o te kōrua matu'a." Ia, i ta'e 'ite ō'oku, he taŋi au 'i roto i a au 'ā, e kī era: "Me'e 'aroha i tō'oku pāpā kai hāpī hia pa'i, kai oti i te básica. 'O me'e 'aroha 'oi a nua 'i te pō i oti i tō'ona hāpī, cuarto medio pa'i." 'I 'aŋarinā, he haka 'uma au i a au a roto i te roa riva-riva era. E ho'i. Haka paka ō'oku i tō'oku matu'a mo kī: "Māuru-uru 'o ta'e oho kōrua ta'e hāpī ki a Tire. Hai kōrua au vānaŋa ena i te vānaŋa rapa nui." Māuru-uru tō'oku māmārū'au, tō'oku ŋā matu'a ta'ato'a era, ki a kuā Masoki, ki a kuā Harini, Anita, ki a rāua ta'ato'a, tō'oku ŋā taina ta'ato'a ena e 'ite nei au i te vānaŋa i te vānaŋa rapa nui. Ni ka hāpī atu tā'aku vānaŋa i te vānaŋa Tire, ko tū kī nei 'ā'aku, 'i roto i tō'oku māhatu, tō'oku 'arero tumu, vānaŋa rapa nui. He aŋi 'ā tā'au, e Vo. Ko rehu 'ā kai 'ui atu i te mata'i haŋa pa'i o te tāua 'a'amu, mo 'ui atu ō'oku ki a koe. E ha'ati'a rō koe 'o e ai rō te ku'i-ku'i mo riva o te tāua 'a'amu, mo huri ki te 'arero rava, 'o mo transcribe e kī ena i te vānaŋa hiva. 'Ite 'ā pa'i koe pē nei ē, e ai rō 'ā te tātou ŋā poki, ai tako'a rō 'ā te tātou pa'ari, 'ina he vānaŋa i te tāua 'arero, 'e he 'arero rava te 'arero vānaŋa. 'O ira pa'i te 'ui, e ai rō te ku'i-ku'i 'o e ai rō te 'ati mo no-no'i atu ō'oku ki a koe mo riva o te 'a'amu nei o tāua, mo huri pa'i ki te roa era o te pāpa'i, ki te 'arero rava. He no-no'i atu ki a koe, ka huri koe i te vānaŋa nei, ko tū kī ena a au: ai rō 'ā te ŋā poki ta'e me'e 'ina o te me'e nei au e kī atu ena, ka aha, pē ira i nu-nui ai. Pē ira mau 'ā. Pē ira. 'Ina kai 'ite i te vānaŋa rapa nui. 'E ka kī mo vānaŋa, a au pa'i mo vānaŋa atu ki a koe, pē he ŋā nu'u pa'ari mau era 'ā pa'i o nei, he pārehe-rehe te me'e era ka aŋi-aŋi era e te nu'u era. He aŋi 'ā tā'au. E haŋa 'ā pa'i au mo no-no'i atu, ka huri koe 'o 'ite o te ŋā poki nei o nei i tū via oŋe era au e kī atu era, sacrificio o te mātou matu'a i haka uŋa ai i a mātou i haka hāpī ai i a Tire, mo uru ta'e nō ki roto i te rāua pū'oko, ki roto i te rāua māhatu, pē nei ē, pē ira a mātou i nui-nui ai 'i ruŋa i te henua nei. 'Ī nā me'e hauha'a e noho ena, vānaŋa i te 'arero tumu. Kī rō au ki te nu'u, pē hora ena 'ā kōrua e vera ena i te kōrua veke-veke, hāpī ena 'i roto i te universidad, mo abogado, mo taote atu. Ka oho kōrua ka hāpī i te 'arero rapa nui. E ho'i. E ho'i. Nā nu'u o haho, nā Tōmā. Me'e hauha'a. E ho'i. Nā Tōmā, kenu era Tiare, todavía es Tire. E ho'i. Haka 'ito-'ito rō 'ā i a ia mo vānaŋa i te vānaŋa rapa nui, pē hē kōrua te rapa nui. Te vi'e era o Rui era ko Mónica, 'ite riva-riva 'ā i te vānaŋa rapa nui. Au. 'E ko pau te ŋā nu'u Hiva ena ko 'ite riva-riva 'ā i te vānaŋa rapa nui. A Pato era me'e a Lucía Pate. 'Ē ho'i. Ki a Pato Corrales. 'Ē ho'i. Ko 'ite 'ā, ta'e ko 'ite te nu'u, ko 'ite 'ā. 'O ira i 'ite era a au i te vānaŋa i te tātou 'arero, 'e 'ite tako'a a tātou, 'e mo hāpī i te 'arero. 'Ē ho'i. Me'e hope'a o te hauha'a, me'e hope'a o te hōhonu, me'e hope'a o te nui-nui. E rā nō te ŋā poki, e vovo, pē nei e mana'u ena i te rāua uru i te kahu, i te rāua ha'atere, i te ha'atere era hakari era, makenu era, ha'apeu era, 'o ko 'ite pēaha tako'a 'i roto i te roa cultura 'ori, ko rapa nui 'ā, no. Me'e nei he rapa nui original, ko te taŋata era 'o vi'e era ko 'ite 'ā i te vānaŋa i tō'ona 'arero tumu. 'Ē ho'i. Ia, 'o ira pa'i. E tahi 'ui haka 'ou nei. Hora oho era ō'ou ki a Tire hāpī era. 'Ite 'ana ho'i a au, ta'ato'a tātou e ŋaro nei pa'i matahiti rā, e roa pa'i te me'e he taŋi ki te kona, taŋi ki te hua'ai, taŋi ki te kāiŋa, taŋi ki te tokerau, taŋi ki te me'e ta'ato'a. 'O nei, ¿pē hē tu'u vida hāpī ō'ou pa he estudiante 'i a Tire? 'I roto i te roa nei pa'i e 'ui atu ena, e koromaki rō mai 'ā pa'i koe ki te henua, kī mai koe. A au i e'a mai Rapa Nui, e 13 ō'oku matahiti. 'Iti-'iti nō 'ā. He oho ki roto i te hare o te nu'u o Tire. Kī mai ho'i pē nei he matu'a o mātou, 'e ki tu'u ho'i ki ira i u'i atu era pē nei e tu'u poeta era ō'oku ki te tara ananake. He beca pa'i, he 'auhau pa'i ki a rāua mo noho pa'i o mātou te ŋā poki rapa nui 'i roto. Hoko hā a mātou 'i roto i rā hare. Tu'u era au kī rō ki tō'oku matu'a tane pē nei au he oho he hāpī, he mana'u pē nei e kori au ki a ia, tu'u ho'i ma'u te parau 'e tō'oku pasaje e oho hāpī. Ia, e ko riva pa'i pē nei ki a tu'a. Mo 'ui mai ō'ou ki a au pē nei he aha au i oho ai ki a Tire. 'I roto tō'oku pū'oko, ko 'ite au pē nei ē vida sacrificio te vida o tō'oku pāpā, tō'oku pāpā rū'au, tō'oku nu'u ta'ato'a nei 'o nei. He oti 'ā te rāve'a, haka haŋu ō'oku ki tō'oku hua'ai mo e'a pē mu'a. Ta'e 'ō pē nei ē a te roa moni era nō, a roto i te roa 'ite. 'Iti-'iti nō 'ā pa'i au e haŋa rō mo to'o ki a au pē nei ē pē hē te hā'aura'a o te nu'u o haho e oho mai ena, 'ina pa'i he re'o o te rapa nui era e u'i atu era pa'i e au. 'Ina pa'i he haka haŋu pa'i te re'o o te rapa nui, he oho ō'oku e 13 matahiti. He u'i ō'oku i te rāve'a, tō'oku māmā rū'au era ko Hānana, he māuru-uru ō'oku ki a ia, to'o i a au ki Marite, e 15 ō'oku matahiti i oho ai ki rā, e iva nō 'āva'e ō'oku noho ai, e ono pēaha 'āva'e i noho ai au i hāpī ai i te vānaŋa, i te vānaŋa papa'a, e rā ko atu 'ana ho'i, koia ko te aŋa, ko te aŋa, 'ai ho'i e piko a rā tu'a, hai me'e tara pa'i, e ha'o ki roto me'e, parau viri, haka ma'u mai ki Haŋa Roa mo te taina. He ho'o mai roto i te venta de jardín, me'e osito peluche mo tō'oku taina, haka ma'u mai ki Haŋa Roa, roto i te hare pure, he runu-runu mai ai kahu, haka ma'u mai. 'Ē ho'i, 'ē ho'i. 'Ai rā nei te nu'u e ha'amā ki rā vānaŋa, au ho'i e ko ha'amā. No, pero mayoría o te ta'u pa'i e oho nei tātou ki Hiva, ka hoki mai era, ha'ariro i te avión pē hē me'e ena, ko koe te dueño, e ha'a'ī, ha'a'ī, mo taina, mo primo, mo hermana, mo māmātia, mo pāpātio, mo koro, mo nua, mo te ŋā poki, pē ira mau 'ā tātou. Ia, ki ko pa'ari 'ana au, no, nui-nui 'ana au, e 17, pēaha 18 matahiti ō'oku, he ai te rāve'a mo oho ki roto i te Universidad Católica, e ko reo-reo atu, a au e kata rō au i a au mau 'ā, pohe tane 'ā i rā matahiti, kai oho kai hāpī. He noho 'i nei, he kī mai tō'oku matu'a: Matia, haŋa koe mo noho, ka oho ka kimi i te aŋa. He rava'a au tā'aku aŋa muri pāpātio Benito Rapahango, 'i te Mahinatur, que en paz descanse. Tano era e rua matahiti, he kī mai te re'o o te korohu'a era: Ka eke te avión, ka oho ka hāpī. Ko te raŋa-raŋa haŋa nō 'ā te henua nei, 'ī e tiaki atu ki a koe. He ho'i ō'oku he oho, noho ō'oku haka topa. A, me'e haŋa 'ā ko hāpī abogado, me'e haŋa mau 'ā pa'i 'ā ko abogado. Noho ō'oku haka topa, ko ho'o atu i te rāua vānaŋa Marite, i oho uru a roto i rā roa. Ia ki 'aŋarinā, ko te aŋa haŋa nō 'ā pa'i, ai rō 'ā te mahana e aŋa rō au pa he guía, e 25 matahiti ō'oku i te aŋa pa he guía de turismo ki 'aŋarinā. Te experiencia ō'ou pa he guía, ¿pē hē ana kī a roto i te vānaŋa Hiva? Faufa'a 'ā, ko au atu 'ā pa'i ki roto i tu'u pae vārua pa'i ō'ou i ta'a aŋa 'ā'au pa he guía, ¿he aha te me'e hope'a o te nui-nui mō'ou i ai ai pa'i koe he guía? 'Ai rō 'ā te nu'u, ha'aoroma'i mai koe te vānaŋa nei au kī atu ena. Koe te dueño o te cámara. Haka paka rō 'ā pa'i rāua i te 'ite era pē nei ē, i te fecha me'e nei, i te matapuna nei. Ko au, 'ai rō 'ā te fecha 'ina he ma'u 'ā a au. Tā'aku me'e 'a'amu ki te turista, he noho iŋa o mātou 'i roto i te mātou hare. Pē hē e pora'a era māmā rū'au i te kūmara, e oro era i te maika hai tū pare rapa-rapa era haka pū-pū 'ā hai veo, 'ai me'e haŋa o te turista. Porque mo ai pē nei 'ite era o ruŋa i te puka, 'ai rō 'ā te Google, 'ē ho'i, he u'i pa'i, pāpa'i, oti. Ia, hā'aura'a o te vānaŋa nei, me'e haŋa o te tūrita, experiencia. Experiencia. A au, hauha'a ri'a-ri'a a au i te roa nei o te, ta'e 'ō mai nei te roa tarano era. Hauha'a ri'a-ri'a, ko 'a'amu a au ki te taŋata i te tātou 'a'amu. 'Arā te roa vārua era, 'aku-'aku. Rauhuru rō atu, ta'e e 'a'amu e te nu'u 'i 'aŋarinā. E rua punto toe o tāua mo 'ui atu, nā pa'i ko tuhi mai 'ā te nu'u nei pē nei ē, tiempo. Pē hē tu'u experiencia ō'ou pa he uka uru 'a'ati 'i roto i te Tāpati Rapa Nui? Pē hē pa'i rā me'e i tu'u ai ki te mahana era pa'i, ha'ahei i a koe pa he 'ariki? 'I te riva-riva 'ana ho'i ko pē nei ira ko e aŋa era 'i rā matahiti i uru veve nō atu pa'i a au ki roto, he tuha'a karta pa'i tā'aku aŋa. E pa'i, 'ina he intención. 'Ina pa'i. Ia, 'i te nu'u kore pa'i mo 'a'ati, he no'i mai rā tāvana era o rā matahiti ko Petero pē nei mo uru pa'i, ma'u pa'i i te 'āriŋa, he 'a'ohi i uru. He aŋa ri'a-ri'a, aŋa ri'a-ri'a, taŋi rō 'ā au te taŋata mo take'a ō'oku i te sacrificio ananake haka 'uhu ena pa'i i te pō 'ōtea e aŋa ena. Pero me'e hauha'a 'i 'aŋarinā, haka ma'a haka 'ou ki te ŋā poki ena e haŋa ena mo uru mo 'a'ati pē nei ē, e vānaŋa kōrua i te kōrua 'arero. Me'e hope'a o te hōhonu. Me'e hope'a o te hōhonu e noho ena, he vānaŋa i te 'arero. Ta'e 'ite ō'ou mo vānaŋa i tu'u 'arero tumu ō'ou, e ko aŋi-aŋi e koe te hā'aura'a o te hīmene, e ko ŋaro'a e koe hai māhatu. 'Ai ta'a me'e era i uru mai era ki roto tu'u tariŋa, pero 'ina he tu'u ki roto tu'u māhatu. Me'e nei he 'arero, me'e hope'a, 'ā'ani mō'oku. Uru mai o te ŋā poki vahine mo haŋa mo 'a'ati, he kī ora, vānaŋa mai rā, he vānaŋa rapa nui, 'ana nei e ma'a rō koe mo vānaŋa rapa nui. Me'e ha'amā pa'i. Noho mai te nu'u 'ohaha vānaŋa mai. Ka vānaŋa te vānaŋa rapa nui, ki oti he rao he oho. He rao he oho. A au, hoki nei ko Viti, taina nei 'ō ko Viti. Hono atu koe i a Nani, me'e tumu, me'e hare. A Viti, ko oro a au i a ia i tō'ona haka kē. Ki 'aŋarinā, kora 'iti, kora 'iti, kora 'iti a ia. Ko 'ite era o te me'e 'ina he uto riva-riva mai ki a au, pero a ia ko take'a 'ā e te mata o te rapa nui. Kī era he 'ariki, he 'ariki. Haka take'a a ia te rauhuru aŋa o te tātou henua, 'i roto 'ā te 'arero. Me'e hope'a o te faufa'a o te nui-nui. 'Ī tāua he rao ki te tema más actualizado ō'ou. Koe pa'i he consejera regional, pē nei pa'i i kī era e te nu'u, koe te chequera moni pa'i mo te ha'atere o te mau proyecto, o te mau desarrollo pa'i o te tātou motu. Pē hē koe i tu'u ai ki te roa he CORE koe? Ia. Māuru-uru ta'a 'ui i a au. Haka 'ite nō atu era pa'i te nu'u ko 'ite 'ā i a au pē nei haka kakata rō 'ā. Kī pē nei ē, mai hē pa'i koe i vari mai ai. 'Iti-'iti nō 'ana a au. Rahi nō atu te matahiti ko au te pū'oko o te curso, presidente o curso. O matahiti nei, o matahiti nei, o matahiti nei, o matahiti nei. Tu'u te roa, he uru presidente o te hare hāpī. 'I te matahiti ho'i 1997 i aŋa ai te piri ra'e 'i a Tire o te nu'u 'āpī, 'i roto i te Congreso. 'Ā'aku i 'āriŋa rapa nui 'i rā matahiti. He oho mai tū ŋā matahiti nei e turu rō 'ā a au ki te piri, ki te hōnui ra'e era, turu rō 'ana a au. Me'e 'ino pē nei te mana'u e mana'u ena e te taŋata, i ai era 'ō 'i roto te politika, e noho koe 'i ruŋa i te pepe, no. Huru kē, huru kē, huru kē te politika. E ai rō te nu'u pere-pere mai tu'a, e haka piri i te taŋata, 'e tā'aku aŋa haŋa, haka piri i te taŋata. 'E ki te rua ta'u era i o'o era te tāvana nei o tātou 'i 'aŋarinā mo 'a'ati. He uŋa mai te roŋo, kī mai ki a au mo u'i pa'i te rāve'a mo uru māua ararua. Te parauti'a, rā matahiti ku'i-ku'i rō 'ā tō'oku pū'oko, me'e ō'oku. He māuru-uru ō'oku, ko 'ite 'ā koe, hoa atu. Mo te ta'u nō ena. Mata ta'e 'ite pa'i au pē nei i oho he tu'u tū ta'u era. Tū matahiti raro ena, 'ui haka 'ou mai, kī atu pa'i ō'oku, tano 'ā, he uru pa'i, e tahi nō pa'i matahiti. Ia. 'I te kī mai e te nu'u ko 'i te haŋa ki a au, 'e ka uru koe, ka uru koe, he uru rō atu 'ai. 'E 'ina ho'i au kai 'ite pē nei ē: ka uru era 'ō au, 'i roto i tō'oku māhatu ko 'ite 'ā au pē nei ē te Fatu haka mana 'ā i a au pē nei ē mo aŋa i te aŋa mo te taŋata. Pero 'ina au kai 'ite pē nei ē, e 1371 o taŋata pu'a mai nei i te rāua rima. 'O ira, māuru-uru ki a rāua ta'ato'a, ki a koe, 'o te pu'a mai i te kōrua rima mo uru ō'oku ki te aŋa nei. A au me'e haŋa 'ā'aku he no'i-no'i i te moni mo te henua. Me'e haŋa 'ā'aku. Me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui. 'E hora nei, 'ī pa'i koe ko vae haka 'ou 'ā pa'i koe e te taŋata, mo uru haka 'ou pa'i koe ki te tōro'a ena mo 'amo, ararua pa'i kōrua ko Pancho Haoa. Haoa. 'E pē hē koe e u'i ena i te tātou poritika o ruŋa i te motu? Noho 'ā koe ko u'i 'ā pē nei ē, e ai rō 'ā te necesita, e ai rō 'ā te me'e ko hape 'ā, e ai rō 'ā te me'e ko tano 'ā. Pē hē tū mana'u ō'ou, pē hē te me'e era ana haka tī-tika, pē hē te me'e era ana haka riva-riva ki te u'i ko koe? Nā, e kī rō 'ā te nu'u pē nei ē: ki te tara, ki te tara, ki te tara. E 'ite 'ana ho'i e koe mai roto CODEIPA pa'i koe, e haka 'ite rō ki te taŋata pē nei ē: me'e hape o tātou, he ŋā nu'u postulador ena de proyecto. Rahi 'ā pa'i te 'avai o tātou te vānaŋa o ruŋa i te roa. Pero mo oho ō'oku a roto i te roa mau era, te pē nei ē roa poritika, roa māhatu era ō'oku, me'e 'ino au e take'a ena, he ta'e here o te taŋata 'i roto i te tātou mau 'ai roa nei o te aŋa, o te aŋa. I uru era koe, he oho koe i tu'u ara kē, i ai era pē nei ē ana kōrua ko te ministra e vānaŋa era, ko oho 'ā koe a rā tu'u 'āriŋa, ko au 'ā nei. He no-no'i atu ki te nu'u o nei pē nei ē: ka haka kore te me'e era. 'Ai te nu'u o haho e take'a mai era pē nei ē: 'ī te nu'u nei e moto 'ā 'i roto i rāua 'ā. No. Mo ai e kī rō 'ā tātou pē nei ē he 'ūmaŋa, ki aŋa te 'ūmaŋa mau. I no-no'i mai era tō'oku pāpārū'au ko koe pē nei ē: e vovo, 'āpe'e mai koe ki te hāpaina vai era 'i Mu'unu, 'āpe'e atu ki a koe. Mo ai ko hape 'ā koe, he oho atu hai mo'a kī atu: Pāpātio, 'ite 'ā koe, 'ina kai tano te me'e era mai ki uru a roto i te rua vaha ena. 'O ira, me'e hape o nei, ta'e here. Ka tahi. Rua me'e. Kai 'ite au pē hē ana kī tire atu. No, 'ite 'ana au hai vānaŋa rapa nui. Ta'e haka paka 'i roto i te tātou 'ā. Ta'e haka paka. Ta'e haka paka 'i roto i te tātou 'ā. He aŋi 'ā. I aŋa era tāvari e tahi aŋa riva-riva, ka rotu-rotu. Rotu-rotu, pa'i. Ka rotu-rotu. Ka te'o-te'o. E ho. Ka haka paka. Ka haka paka. Pē he hora era 'ā, he horo-horou era te 'arero. E ho. Mo kī i te vānaŋa hape, pē ira 'ā te rima ana rotu-rotu. Ko aŋi 'ā e koe. Parauti'a. 'E mo hape ō'oku i tā'aku aŋa, 'ina ho'i au e ko tāpū fēti'i e te taŋata, he e'a mai koe kī: hape 'ana au. Ha'aoroma'i mai kōrua. 'Ina au kai toke tara, hape nō rā me'e. Ka e'a mai, ka kī ki te taŋata ko hape 'ā. 'Ai tā'aku me'e ku'i-ku'i o nei au e take'a. Ia. E u'i ena koe i te taŋa 'āpī o te hora nei. Pē hē e noho ena, pē hē te mana'u, pē hē te noho iŋa, me'e ta'ato'a. He aha te roŋo 'ā'au mo te taŋa 'āpī? 'Ai rō 'ā te nu'u e ŋaro'a rō au e vā-vā rō 'ā i te taŋa 'āpī. Falta de respeto ho'i e kī rā nā, ke mo iri ki te kona 'ori. E vi'e nei ko au ko pa'ari 'ā, 'āva'e ena ka tano 45. Mo iri 'o ki te kona 'ori, e vari au, hola tía, hola tía, me'e mai tō'oku repahoa. Hōroa ē ko huru kē 'ā, ko vara raŋi atu, hola tío. Kē he aha ia, poki ho'i 'ā'aku. 'Ite riva-riva 'ana ho'i au i tā'aku ŋā poki, he māuru-uru ki a rāua i te 'aroha mai. Ta'e tā'aku roŋo mo rāua, te roŋo mo te nu'u pa'ari. Haka tī-tika te tātou henua. Ko topa o te kona riva-riva mo te ŋā poki era. A rāua, ko kato nō 'ā i te me'e rake-rake o tātou. O tātou te hape. O te matu'a te hape. Ka huri te mata a roto i te roa ena o te haraoa mata e oho nō mai ena mai haho. He taŋi au. 'Ai tā'aku poki 'ai, e ri'a-ri'a rō au pē nei ē: pē hē ia ana ta'e viri 'i roto i rā roa. E ho. Ta'e viri 'i roto i rā roa. E ŋā poki ena e viri ena, 'ā'aku 'ā rā ŋā poki. 'Ō'oku 'ā rā ŋā taina. Ka 'ara te mata. Ki hē kōrua e tute ena? E kī rō 'ana ho'i e te nu'u, ana kai ta'e tai'o pa'i e koe a roto i tū me'e rei-rei ena. E vānaŋa, e ha'aoroma'i mai e te mahiŋo ē. E kī atu ena ki a kōrua. Me'e hope'a o tō'oku 'enemi, ko te vānaŋa era e kī era pē nei ē: i te 'ati e 'ati nei, y las autoridades no hacen nada. Pāpa'i rō 'i roto i rā mākini rei ena, e 'ite tahi ena kōrua ta'ato'a pē nei ē: 'ina ko tiaki nō ki te autoridad, 'e te ley ho'i está, 'e las medidas precautivas están, pero mo ai a koe pa he vecino, pe he māmātia, pe he pāpātio, pe he rapa nui. E noho nei tātou e haŋu-haŋu nei te tokerau paurō te mahana 'i tū kona 'ā tātou ta'ato'a. 'E i take'a era ho'i koe, kōrua, i take'a era kōrua, 'o i take'a era koe, Vovo, pē nei ē: hape 'ā te hua'ai era, 'o ko hape 'ā te taina era, 'o ko hape 'ā te pāpātio era. Ka hoko 'ā kī. Incluso kī rō 'ā au i te me'e nei pē nei ē: i take'a era kōrua i te me'e era, ka hā'aki. No he necesita kōrua mo kī pē nei ē: ko ai, ko ai hā'aki. Ka hā'aki. Caso era, por ejemplo, e kī ena e te taŋata pē nei ē: ko 'ī 'ā tātou e te taŋata, o tātou 'ā te tari mai, o tātou 'ā te no-noho. I riri era he tute, ma'u mai mo haka aŋa, 'e me'e mo haka eke pa'i ki ruŋa i te manu mo haka hoki, to'o mai haka tere a nei 'ā. Ia, o ai 'ā te hape? O sistema, 'o o tāua? O te kope era 'avai era i kai ki te oru. 'Ina he hape o te oru, he hape o te kope era e hāŋai era. Hāŋai era pa'i. 'Avai era. 'O ira tātou, hoki pa'i ki tū vānaŋa kī era e koe 'i tū momento nei pē nei ē: ta'e 'ite tātou i te here, ta'e 'ite tātou i te hoe a tū pā'iŋa 'ā, mo tomo tahi pa'i tātou ki tū kona 'ā. Ia, nā koe pē he consejera regional, e oho rō 'ā koe ki a Tire, e 'imi rō 'ā koe i te rāve'a, e tuia rō 'ā koe i te rāve'a mo te hōhonu o te tātou motu, mo te hōhonu o te tātou taŋata, 'e nā koe e oho 'ā, e lucha 'ā, e kimi 'ā koe i te rāve'a. Māuru-uru atu ki a koe, Vovo ē, no solamente pa Tāvari, sino que pa he comisionado. 'E 'o ira, i oho ki te vānaŋa, kai 'ite au ana riri rō te nu'u 'o ta'e riri rō, y a mí qué se me importa. Qué se me importa. E ho'i, ko au te dueño o te me'e nei 'ī, vānaŋa au. 'E te 'ōpani o tō'oku kona, siempre he mātaki atu ki a koe. 'O ira au e e'a nei, 'ā'aku te 'o ira, māuru-uru atu ki a koe tako'a. 'Ite 'ā pa'i au pē nei ē: a koe e ha'ere ena koe a te ara, ta'e nō koe e ha'ere nō 'ā, 'ai koe e māta'i-ta'i era, 'ai koe e me'e ta'ato'a era. Ia, e Vovo, tu'u 'ā tāua ki te minuto hope'a o te tāua 'a'amu. Māuru-uru atu ki a koe hai māhatu, tu'u haka kē, tu'u ito-ito, e aŋa mai ena koe, e lucha mai ena koe mo te hōhonu, mo te riva o te tātou taŋata a roto i te proyecto. Pē hē i va'ā pe mu'a ka oho ena, ha'ere koe he iri a roto i te roa tōro'a ri-riva, tōro'a nu-nui. Mo ai koe pē nā pa he CORE, me puedo imaginar cómo serías tú ante otro cargo. Así que, hai 'īŋoa o te tātou hua'ai ta'ato'a o te kāiŋa, māuru-uru atu ki a kōrua 'o te māta'i-ta'i mai, māuru-uru ki a Sabrina 'o te va'ai mai i te vaha nei 'ī mo 'a'amu 'iti-'iti mai. Mō'oku ho'i e puē nō mo vānaŋa tahi mahana entero, e rua mahana entero. Te me'e te kakara nō, pē ko 'ite 'ā e kōrua pē nei ē: o te roa pa'i o te canal e hāito rō mai 'ā. Ko 'ite pēaha pe mu'a e ai rō te rua parte dos. Así que, ka 'aroha koe ki te taŋata, mao 'ā tāua 'a'amu. Māuru-uru hai māhatu, e Vovo. 'Iorana kōrua, māuru-uru ki te vaha nei, va'ai mai nei e Pāpātio nei ko Tāvari, tō'oku pāpārū'au nei ko Tāvari, 'e mo vānaŋa atu kōrua, he uŋa haka 'ou nō atu te roŋo e te mahiŋo, e te hua'ai ē: ŋu'i o te rāve'a mo aŋa o tātou mo ha'ere e tahi nō. 'Ina kōrua ko nō ko u'i i te riva-riva 'ō mo te kope e tahi. Te mata ana u'i ki te riva-riva o te hauha'a o te taŋata, o te rahira'a o te taŋata ruŋa i te henua. Ka haka kore te aŋa nei he muta-muta, he ŋu'i-ŋu'i i a tu'a, mo ai pē nei ē: e ai rō 'ā te kōrua vānaŋa mai ki a au, 'i tō'oku hare e mātaki rō 'ā kōrua, noho tātou he 'a'amu 'i haho, me'e poti o kāfē ta'e, 'o mo te potu, he 'a'amu tātou, 'ina kōrua ko ri'a-ri'a. Mo hape ō'oku, kī atu kōrua, ka ha'aoroma'i mai a au, me'e te nā 'ai te vānaŋa, me'e hauha'a 'i roto tō'oku māhatu e noho ena, he ma'itaki ō'oku, e tā'aku me'e mo noi ki te Fatu, ka 'a'aru tō'oku rima, 'ina ko haka poko'o i a au, 'o oho au a roto i te roa rake-rake. 'Ite riva-riva 'ā e kōrua pē nei ē: e ai rō 'ā te nu'u e uru ena ki roto i te ŋā kona nei, hora ra'e e riva-riva nō 'ā, ki oti haka uma mai ananake. 'Ina ko oho a roto i rā roa, roa ma'itaki tā'aku roa haŋa mo aŋa. Mo ai ko hape 'ana a au, kī nō mai kōrua hai mo'a. Māuru-uru. 'Iorana kōrua ta'ato'a. 'Iorana te mahiŋo ta'ato'a.